Adi doolung. Tari legangko doying ehek biye. Tari e kailadin eling arulo, ahiru talo dungkin. Dumonana legam, dungga legang wak doying ehek biye. Keyum litunge babu buluge, kero limange nane buluge. Litu barpiye baryob lenkai, limang barke barye lenkai. Litu barpiye baryom nade, limang barke bari nade, obaga kone. Hibi e batkanaike, hiben e. Deila hiben deme. Elilo, libu lingalo, ditemo alo, yemokai. No delo yelangkam beme. Parlikto. Delokke obaga kone. Yeyi barbi elang Tari e batkanaike. Tari melang yeyi barbi medaki no, nonye hingki hinalo dolati la yelangkam lulikto. Hingki hinade ehing aminike. De, bunyi, bomolong akoneme. Gida limenge meman bohila, gida litame homan bohila idodeme. Gida lamgela bunyi, barbi lang Tari bunyi, iman bohi idodeme. Tari de, yi barbik amigem, huhe tonaike. Huhe la irongeme, yi barbik amige pomla golen kai. Kangkilang kai, yi barbik amige, bike golen dung. Telokke Tari ke ayang, yaline amik, alo dulik kai. Deila huaglo, yi barbik amik em kangki toka. Iralo yalina, atak kodung kai. Deidodeme. Yi barbi ke ane abude, yi barbi Tari me. Aje lubom kai no hegong komai, ihiyo komai, imang komai idone emla lubom la idodeme. Ajeng kobom kai. Dem Tari de ato mingkin kumang, aje bi enam kamang. Ila idodeme bi mingkin kumala. Hingki hina deke bi denyok to. Denyok lang yela, dela ahe hineru talo, delik to. Ahe hineru talo elik la bi, elik lo ruga kai. De ila, Tari hem ne ahe ruta elik lo padung. Eling ara lo, ruga kai. Kapil ruga kan, pim ajeng kobom tula. Pesola, kama idom eling ara lo ruga kai. De emoko doying, Tari hika ede eling ara rulo rukin em non muidung. De emoko legang. Delokke Tari bi, eling lok lento. Jal eli rulo bidu arulo dungka kui.